Ҳреспубликаҿы агрипп чымазара иахҟьаны ашкол ахь иныҟәо аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара акыр илаҟәит. Аҵаҩцәа реиԥш арҵаҩцәагьы асезонтә чымазара ргәабзиара ианыԥшит. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҟны аҵара рҵоит 782. Иахьазы 260-ҩык аҵаҩцәа ашкол ахь иныҟәаӡом. Урҭ рыбжеиҳарак ргәамбзиара иахҟьаны аҵарахьы иааӡом. Арҵаҩцәа рыбжьарагьы фҩык чмазаҩцәоуп. Ҿыц ичмазаҩхаз ыҟоуп, шьоукы ҩынтә-хынтә ичмазаҩхаз ахәыҷқәагьы ыҟоуп, иара арҵаҩцәа ҳабжьарагьы фҩык арҵаҩцәа ичмазцәоуп, ачымазара иахысны иааизгьы ҳаҟоуп, аха иара аҵаратә процесс ҳара нас иахьынӡаҳалшо еиԥмырҟьаӡакәа аус ҳуеит, арҵаҩы даҟамзар, даҽа маҭәарк ала иҳаԥсахуеит. Аҩбатәи акласс ҳаркит хымш, абри аимадара хәыҷык иаанаҳкыларц азыҳәаны иаркын, иара убас аԥшьбатәи аклассгьы, урҭгьы иауҳашьҭит, аԥхьа хымш иауҳашьҭит, аха ианазымха даҽа ҩымш рзацаҳҵеит, иара убас абжьбатәи В аклассгьы абас мчыбжьык иназынаԥшуа иауҳашьҭит. Иахьа аҭагылазаашьа ахыхьанҭаз аклассқәа ҩымш-хымш ҳәа еидыркит. Есышьыжь амедеҳәшьа аклассқәа дрылсны игәалҭоит аҵаҩцәа. Згәы бзиам аҩныҟа дрышьҭуеит. Уажәазы аклассқәа рҿы 10-ҩык, 15-ҩык аҵаҩцәа ахьагу ыҟоуп. Зегь реиҳа ирацәаҩны иахьагыжьу ачымазцәа абаҟоу? Афбатәи акласс аҟны 15-ҩык агуп, 10-тәи акласс аҟны 10-ҩык агуп класск аҿы, ажәбатәи акласс аҿы 11-ҩык агуп, аабатәи акласс аҟны 14-ҩык агуп. Абарҭ егьирахь ԥшьҩык, хҩык, ааҩык, ҩыџьаҩык зҳәаз еиԥш. Зегь реиҳа иахьа аҭагылазаашьа бааԥс ыҟоуп Харчлава Асҭанда лыкласс аҟны, ахԥатәи Б акласс аҟны, 31-ҩык аҵаҩцәа ахьыҟоу, ԥшьҩык роуп иахьа иаҳзааиз. Иахьа аурокқәа рышьҭахь нас аҳәара ҟасҵарц сҭахын аҵара аминистр ахь азин ҳарҭозар, уаҵәы, да, убри аклассгьы аркра. Мап, ашкол зегьы ааидкыланы ҳҵаратә процесс аанаҳамкылаӡац, ԥхьан ишазгәаҳҭаз еиԥш, абас классқәак еиҳа аҭагылазаашьа ибааԥсны иахьыҟоу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ирацәаҩӡаҩны иахьычмазаҩу, иахьа ҳдыруа уа апроцесс аанаҳкылахьеит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҟны ишҳарҳәаз ала, ари амчыбжь азы аҭагылазаашьа еиҳа еиӷьхеит. Иааизакны араҟа аҵара рҵоит 1200-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Арҵаҩцәагьы рхыԥхьаӡара 80-ҩык иреиҳауп. Агрипп чымазара зхызгахьоу рацәаҩуп, уажәшьҭа маҷ-маҷ ацлара иалагеит ашкол ахь иаауа рхыԥхьаӡарагьы. Агьи амчыбжь иаҳа еиҳан ичмазаҩыз, уажәазы шьҭа хәыҷы-хәыҷла аара иалагахьеит. Иахьагьы иҳаԥхьаӡоит, есыҽны ишаҳаԥхьаӡо ала, 170-ҩык роуп иахьа актәи асменаҿы иагу, 800-ҩык аҵара ахьырҵо. Аҩбатәи асменагьы 100-ҩык рҟынӡа абас илаӡоит, 400-ҩык рҟынӡа иахьыҟоу. Ус уажәазы ари амчыбжь азы ус иҟаӡам. Хәҩык, фҩык, быжьҩык рҟынӡа, ааҩык ахьыҟоу убап. Нас ани иҟоуп повторно зҳәо, ҿыц изхьызгьы ҟалалоит. Агьи зхар рымаӡам, уажәы аҵарахьы игьежьит ахәыҷқәагьы, иахьагьы нас быжьҩык рҟынӡа ҳарҵаҩцәагьы макьана изҭымҵыц. Иҳәатәуп араҟа аклассқәа карантин ҳәа ишыдмыркыз, класск мацара аламҵакәа, уи ҩымш ҳәа иоурышьҭит. Арҵаҩцәа ахьычмазаҩу аклассқәа рҿы иахьынӡарылшо ирыԥсахуеит, мамзаргьы хә-урокк мҩаԥганы заа иоурышьҭуеит аҵаҩцәа. Аха иааизакны араҟа аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахеит ҳәа уҳәар алшоит. Ахәыҷбаҳчақәа ртәы ҳҳәозар, уаҟагьы агрипп чымазара иахҟьаны ирацәаҩуп ичмазаҩцәоу ахәыҷқәеи ааӡаҩцәеи. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Аҟәатәи ахәыҷбаҳча «Алашара». Араҟа есыҽны аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Иааизакны 227-ҩык ахәыҷқәа ахьыҟоу иахьазы иааит 120-ҩык. Егьа амчыбжь атәы ҳҳәозар, иҟоуп агәыԥқәа, ахәыҷқәа зынӡакыс имаҷын, хәҩык ахьыҟаз аҟын, 10-ҩык ахьыҟаз аҟын, 20-ҩык ахьыҟаз аҟын. Уажә иахьа зынӡакыс асахьа аҽаԥсахит, агәыԥқәа ыҟоуп, аиҵбыратәи агәыԥқәа 30-ҩык ахьааиуа, егьира, егьа агәыԥ, аиҵбыратәи агәыԥ аҿы уа хәҩык ыҟоуп. Убри азыҳәаны абас аҽаԥсахуеит. Ааӡаҩцәа ртәы уҳәозар, иахьатәи амш азы хҩык ааӡаҩцәа згәы бзиам ыҟоуп, аха сара 12-ҩык ааӡаҩцәа сымоуп, рҭыԥқәа ҭацәырц азыҳәан иҳаԥсахуеит, ахәыҷқәа хылԥшрада иаанҳажьӡом. Абри акарантин Аҟәа иҟоижьҭеи, мамзаргьы ҳреспубликаҿы иҟоижьҭеи агәыԥқәа ҳмыркӡац. Асезонтә агрипп чымазара макьаназы ихьаҵит ҳәа узҳәом, аха аҳақьымцәа рабжьгарақәа рыла ихадароу акы акәны иԥхьаӡоуп апрофилактикатә уснагӡатәқәа рымҩаԥгара, ианаамҭоу аспециалистцәа рыдҵаалара. Алика Ҭарԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.